Wawakuna, alli chishi. Yachachik, alli chishi. Imanallata kapankichik? Alilla. Sumak pacha, sumak pacha, kunan pachapi, kunan chishipi, kutinlla yachakuyta kallaripanchi kikinkunawan, shinapash kaypimi kapanchi, asha asha ñukanchik shimita yachakushpa, riksishpa katinkapa. Kunanpika, kallarinkapa, ñukanchika asha ashami riksishpa katikrinchi imatami ñukanchik kawsaypika, llaktakunapi, wasikunapi charinchi, nachu? Shinapash manara chayman chayashpallata, kunanka kay fankakuta apamurkani, nachu? Kaypash fankami kan. Shinapash pachata willak fanka kan, nachu? Nichi. Pachata willak fanka. Kay pachata willak fankatami churakrinchi shuk kuskakupi, kayman churakrinchi, nachu? Rikunkichi, kikinkuna rikuchun, kaypi churakripanchi. Asha ashami ñukanchika imata kashpapash riksishpa katikrinchi. Chaymantami kaypipash churakripani, rikunkichi, nachu? Rikurijunchu chaypi? Rikurin? Shinapash, ñukanchika kaypika ima punllata kanchi, chaytami riksikrinchi, nachu? Ashakuta kay pachapi mushuk yachayku shinami kan, shinapash kunanka kankunata tapuchisha, kunan punllaka mashnata apanchik? Mashnata apanchik? Mashna? Nichi, nichi. Ña, kaypi kanchi kunan punllaka, kaypi. 7 yupaypi, nachu? 7 yupaypi kanchi. Shinapash, hawamanka ima punlla nijun? Nipaychi. Chaska. Chaska punlla. Nichi, chaska punlla. Chaska punlla. Ña, 7manta chaska punllaman yalinchi, nachu? 7 chaska punlla. Nichi. 7 chaska punlla. Kunanka chaska punllami kanchi, nachu? Shinallata panchi killa. Panchi killa nipaychi. Panchi killa. Ña, kay killaka panchi killa kan. Nachu mishu shimipika febrero ninchi? Kichwapika panchi killa kan. Ari? Panchi killa nichi. Panchi killa. Ima killata kanchik? Panchi killa. Nichi, nichi, ama manllashpa. Panchi killa. Ña. Shinashpa kay wataka imashnata nina kan? 2000, nichi. 2000. 20 wata. 20 wata. Kunanka tukuyta. 2020 wata. Ari, sumak pacha kan. Ñukanchika pachata killkaytapash yachajuna kanchi. Rikunkichi, rikuytara, nachu? Kayman rikumunkichi. Kaypi churasha pacha, pachapika ñukanchika mashnata karkanchi, mashnata aparkanchi? 7. 7. Kaypi churasha. 7. Ima punllata karkanchi? Chaska punlla. Ima punlla? Chaska punlla. Chaska punlla, nichilla. Chaska punlla. Ari. Chaska punlla. Ima killata kanchi? Ima killa? Panchi killa. Nichi, nichi. Panchi killa. Ari, panchi killa. Kaypi churashun. Panchi killa. Ima watata kanchi? 2020 wata. Ari, shina rimana kanchi. 2020 wata, kaykupi watata na paktawan, nachu? Shina churasha. Shinaka, tukuylla killka katishun kaymantapacha. Pachataka ña yachanchi imashnami ninchi, nachu? Tukuylla, kaypi. 7. Mana uyani. 7 chaska punlla, panchi killa, ishkay waranka, 20 wata. Kutin, kutin, kaykupi ashakuta pantankichi, nachu? Kutin. 7 chaska punlla, panchi killa, 2000, 20 wata. Sumak pacha. Chaytaka tukuy punlla churajunalla kanchi, nachu? Ama kunkankichi, kunanka ima punlla kanchi? Ima punlla kanchi? Chaska. Chaska punlla. Ama kunkankichi, chaska punllapi kanajunchi, ña tukurijun. Shinapash, kay shukka ña yalirka, nachu? Shuk punllaka yalirka, ishkay punllapash yalirka, kimsa punllapash yalirka, chuskupash yalirka, pichapash yalirka, suktapash yalirka. Kunanka 7pi kanchi, nachu? Shina katijunkallami punllakunaka. Shinapash, ñukanchika ña chayta riksishpa, asha ashami tukuy punllami rikujuna kanchi. Ari? Shina kashpaka, ñukanchika kunanka ashakuta yachajukrinchi, ñukanchika kawsaypi tullpukunata riksinata yachajukrinchi. Kunan punllaka tullpukuna ninchi, nachu? Rikunkichi kaypi. Tullpu, tullpukuna, ña? Tullpukunata riksikrinchi, nachu? Shinapash shuk tullpukutalla riksikrinchi, ashtaka tullpumi tiyan, nachu? Shinapash ñukanchika shuk tullpukutalla riksikrinchi. Kaypi apamushkani, ima shuti karka? Amuysa. Amuysaka ima tullputa kan? Ima? Ari, nichi. Na ruka. Puka. Nichi. Puka. Kay amuysaka puka kan, nachu? Shinallata kay fankaka ima tullpu, ima tullputa kan? Puka. Puka. Ari. Kay tiyarinaka ima tullputa kan? Puka. Ha? Puka. Puka. Kishpichiway. Ashli wawa, shayari. Kikinkunata tapusha. Kay walkaka ima tullputa kan? Puka. Puka. Sumak wawa, tiyaripay. Sumak wawa, hatari. Kay kushmaka ima tullputa kan? Puka. Puka, ari. Shinami tukuylla charin imata kashpapash pukata, nachu? Shinaka asha asha puka tullputa riksikrinchi. Ashtawan rikuy, kaypipash ima tullputa kan? Puka. Puka. Amuysakullata kan, nachu? Rikuy. Pukallata. Shinallata, kay killkanata ima tullputa kan? Puka. Puka. Shinaka, puka nishpa kaypika pukata riksinajunchi, nachu? Puka tullputa, puka tullpukunata riksinajunchi. Ari, kikinkunapa wasipi puka tullpuwan imatapash charinkichi? Ari. Ña, tapuchikrini kikinta. Imatata pukawan charinki? Rimaylla, rimaylla. Yuyari, yuyarichi, yuyarichi, imatata pukawan charinkichi? Ña kikinka imata charini ninki? Puka amuysa, nachu? Pita ashtawan charinkichi, imatata charinkichi wasipi? Nichilla, nichilla. Na yuyarinkichi. Imata charinkichi? Pukata nachu charinkichi wasipi? Imata? Puka fanka, ari, shina fankata, nachu? Puka fankata. Imatata ashtawan charinkichi? Rimaychi, rimaychi. Puka killkana. Puka killkana, ari. Imatata charinkichi ashtawan? Puka tiyarina. Puka tiyarina. Imatata ashtawan charinkichi? Imata? Puka chumpi. Puka chumpi, ari, puka chumpi. Imatata ashtawan pukata charinkichi? Rimaychi, rimaychi, shukkunapash. Puka walka. Puka walka, ari. Imatata ashtawan charinkichi? Nachu yuyarinkichi? Ima shutita kan? Puka maki watana, nichi. Puka maki watana, ari. Puka maki watana. Imatata ashtawan charinkichi? Puka ushuta, ari, puka ushuta. Kaymi ushuta, rikuy. Shinapash kayka na pukachu, nachu? Shina puka ushuta. Imatata ashtawan charinkichi? Imata? Puka wasi, ari. Puka wasita charinchi. Imata ashtawan? Puka piki. Nachu pikita sillupi shina wañuchinkichi? Chaypish pukami kan, nachu? Wañuchikpipash yawar llukshin pukallata. Puka walka, nachu? Imatapash ashtawan shuk pukata charishkankichi wasipi? Imata? Imata? Puka muchiku, ari, wakinkuna puka muchikuta charin. Imata ashtawan? Imata ashtawan? Nichi, nichi. Mana? Puka mango, ari, puka mango. Imata ashtawan? Ña, riksichishpa katikrini. Ashtawan shuk pukata charinchirami. Kaykunatara nishun. Imashnami karka? Nichi, puka amuysa. Kaypash? Puka amuysa. Kay? Puka killkana. Kay? Puka fanka. Puka fanka. Kay? Puka tiyarina. Puka tiyarina. Ña, kunanka, ña kutin kayman rikuchishpa katikrini. Kaypi apamurkani fankapi kikinkunaman rikuchinkapa. Imatallami charinchi pukata, nachu? Kaypi rikuchisha. Imatami charikuni, nachu? Puka kutuna. Ima? Puka kutuna. Nipaychi. Puka kutuna. Pita wasipi puka kutunata charinkichi? Rikuy, ashtaka charishkankichi puka kutunata. Ari, ña, puka kutunata, nachu? Shinallata, kaypi churashun shukta. Imata kaypi charini? Puka tullpuna. Ha? Puka tullpuna. Kikinkuna wasipi charinkichi? Ari. Makita hawaman churaychi, pita charinkichi? Tukuylla charinkichi, rikuy. Puka tullpuna. Ari. Shukta. Puka wallis muyu. Kutin. Puka wallis muyu. Puka wallis muyu. Puka tiyanmi, nachu? Mikushkankichi? Ari. Mishkichu kan? Ari. Sumak pacha, sumak pacha. Ña, puka wallis muyu. Ama kunkankichichu. Imata kaypi charini? Puka sirisa. Kutin? Puka sirisa. Ari, riksinkichi kayta? Ari. Mikushkankichi? Ari. Kachiwanchu kan? Mana. Imawanta kan? Mishki. Mishki, nachu? Mishkiwan, nachu? Ña, puka sirisa. Shinallata, imata kaypi charini? Puka uchu. Puka uchu. Kikinkunapa wasipi uchuta charinkichi? Ari, rikuy tiyan. Puka pukachu kan? Ari. Ña. Mikushkankichi? Na. Ari. Mishki mishkichu? Imashnata kan? Hayak nina. Hayak nina kankichi, nachu? Hayak nina. Picante nikuyka hayakmi kan. Hayak hayak, nachu? Ashakuta mallishpalla. Ninchilla, nachu? Ashta, ari, shinaka puka uchu, nachu? Imata kaypi charini? Puka pukpu. Ari, puka pukpu. Kaypash pukpumi kan. Kayka pukacha? Mana. Mana, kaymi puka pukpu, nachu? Shinaka, ña? Katishun ashtawan. Imata kaypi charini? Puka rukuta. Imata? Puka rukutu. Puka rukutu, nachu? Kaytaka mishu shimipika pimiento ninchi. Chaymi kan, ari. Chaypash mishkimi, nachu? Mana. Mana, mana, ari, mana mishkichu kan. Shinapash aychapi churakpi kusakpika mishki mishkimichu mikurin, nachu? Shinaka puka rukutu. Rukututa wasipi charinkichi? Ari. Ari, mamakuka rantinmi mikunapi churankapa, aychapi churankapa, nachu? Ña, katishun. Imata kaypi charini? Puka ushuta. Puka ushuta. Pita puka ushutata charinkichi? Ñuka, ari, shina nina kan, ñuka, ñuka nina kankichi, nachu? Ari, katishun, puka ushutata. Imata kaypi charini? Puka sisa. Puka sisa, ari, puka sisa. Wasipi charinkichi puka sisata? Ari, ari, charinkichimi, nachu? Shinallata, imata kaypi charini? Puka shunku. Puka shunku. Kikinkuna shunkuta charinkichi? Ari. Ari, maypita charinkichi shunkutaka? Kaypi, kay ukukupi shunkukuta charinchi, nachu? Shunkukuka shinami ampakun, nachu? Ampakun, nachu? Puka shunkuku, nachu? Ari, shinallata, ñami tukuchikrinchi, ñami tukuchikrinchi. Imata charini? Puka shimi. Puka shimi. Kankunapa shimi pukachu kan? Mana. Mana, shinapash ashaku pukami, nachu? Ashaku pukami. Shinapash puka shimi. Imata kaypi charini? Puka furu. Puka furu. Furu ninallami kanchi kaytaka, nachu? Furu. Ñallami ña yakuwan pukllana punlla chayamukun, nachu? Furupi huntachishpa, nachu? Furupi huntachin. Shinashpa, ña yakuwanka shitanlla, nachu? Ari. Ña, furupi. Puka furu. Imata kaypi charini? Ima? Puka hulun. Ña, puka hulun. Kay chawpikupimi puka puka, nachu? Kayka mishkiwanchu, kachiwanchu? Mishki. Mishki mishki, nachu? Puka hulun. Ña tukuchinchi, ña tukuchinchi. Imata kaypi charini? Puka chillu. Ima? Puka chillu. Puka chillu, ari. Puka chillu. Imata kaypi charini? Puka antawa. Ari, puka antawa. Kankuna antawata charinkichi? Mana. Pukllana antawakutalla? Mari. Pukatachu charinkichi? Mana. Ari, ña. Ña, shinaka. Y kaypi tukuyta puka amuysa, ari. Kaypipash charinchi puka amuysata, nachu? Shinaka, rikuychi, ñukanchika ashtakata charinchi pukawan. Ashtakata pukawan charinchi. Wakinpika shina ukuman churajunata, nachu? Ukukunaman churajunata, pukata charinchi, shinallata ashtaka pukawan kawsanchi. Shinaka, ñukanchika kay pachapi kikinkunawan japigrinchi shuk shuk fangaguta, nachu? Shinashpa shuk yuyayta nigrinchi, shina nisha, nachu? Ñuka shuguta willachisha. Kayta japini, ña? Puka amuysata mikuni, nisha, nachu? Ari? Wakinkunaka na mikushpapash kaytaka mikunacha? Kaypika imata nina kani? Puka antawapi pukllani, purini ninalla kanchi, nachu? Shinallata, ña, ñukanchika japigrinchi shugu shugu, mayjantapash, shugu shugu jatarimuy, kikin japi, mayjantapash, kanpa munashkata, shamuy, jatari, shinashpa rimagrinkichi, jatari, jatari. Mana carro ninachu, nachu? Japi, japi. Ña. Katipay, katipay. Japilla, japilla. Ña. Kayta japini nina kan. Ña. Katipay. Yuyaypi charinkichi, imatami charinajunkichi, nachu? Ña. Katipay. Ña. Ña. Katipay, katipay. Imatami charinajunkichi, rikuna kankichi. Katipay. Ña, katipay. Ña, shinaka, rimagrinchi, nachu? Ñukapash kaypi tiyajuni, ñukapash nigrini, shina, nachu? Tiyajushpaka nigrinchi, ña, puka ushutata charini. Ñuka nini, nachu? Ari, puka shunguta charini. Kikinkunapash shinallata nigrinkichi, nachu? Ari, ña, ñuka nijuni puka ushutata charini. Kankunaka imatata charinkichi, imatata rikunajunkichi, nachu? Ña, jatarishpa rimapay. Ari? Rimaylla. Puka amuysa mikuni. Ña, puka amuysata mikuni. Puka chillu mikuni. Puka chilluta mikuni nina kanki, nachu? Ña, kutin. Puka antawa charini. Puka antawata charini. Ari, rikuchishpa, ñawpaman rikuchishpa, ari, shina. Puka julun mikuni. Puka julunta mikuni. Nipay. Puka wallismuyu mikuni. Wallismuyuta mikuni. Puka sisata charini. Ari. Puka shimita charini. Charini, ari. Puka shimita charini. Puka tullpuna charini. Puka tullpunata charini. Puka shunguta charini. Ari, puka shunguta charini. Puka sirisa mikuni. Puka sirisata mikuni. Ari. Puka rukutu mikuni. Puka rukututa mikuni. Ña? Puka pukputa charini. Shinapash kankunaman uyankichi. Uyawaychi, wawakuna. Kaypimi, kaypi nijun, puka ushuta nijun, nachu? Kaypimi mirachinchi, rikumunkichi? Mirachinchi kay ta nishkaguta rimankapaka. Shina, rikunkichi? Ta nishka, ta shimikuta mirachinchi. Rimankapa mirachinchi. Shina ninchi, puka ushutata charini. Ari, chaypipash shinallata, kikin kutin nipay. Puka amuysata mikuni. Ari, shina nina. Kutin, kikin. Ñuka chillu mikuni. Ta, tata, ari. Kay tata yapachishun, nachu? Kutin nipay. Kutin nipay. Ñuka chilluta mikuni. Ña, puka chilluta mikuni. Katipay. Puka antawata charini. Ari. Puka kulunta charini. Ari. Puka wallismuyu charini. Tata kunkarkanki. Puka wallismuyuta charini. Ari. Katipay. Puka sisata charini. Ari. Katipay. Puka shimita charini. Ari. Puka tullpunata charini. Ari. Puka shunkuta charini. Ari. Puka sirisa mikuni. Kay tata churashpa. Puka sirisata mikuni. Ari. Puka rukututa. Ari. Puka rukututa charini. Ari. Sumak kan, ña. Shinaka, ñukanchika shina rimanata yachakuna kanchi, nachu? Chaymanta, kay fankakukunataka ña kutin tikrachishun, kayman churapaychi, kayman churapaychi, nachu? Ña. Churapaychi, churapaychi. Ña, kasillaku. Kunanka ña kutin shuk fankata kukrini, uyankichi, wawakuna. Ña shuk fankata kukrini. Kunanka shuk fankata kukrini, maypimi chaykunallata kaypi tiyanakun. Ari, shinapash ña kikinkunaman shuku shuku. Imata nina kankichi? Ña. Yachachik yupaychani, nachu? Ña. Ari, katipay, katipay. Ña. Ña, shinaka. Uyankichi. Tiyari, hapi, tiyari, tiyari. Kunanka tapuchisha. Kikinkunata, chay fankapi rikushpanti, ima shuti karka? Amuysa. Amuysa. Tullpuwan nikrinchi, pukawan nikrinchi. Puka amuysa. Kutin, kutin. Puka amuysa. Kayman? Puka puru. Ari, kayman? Puka shunkuta. Puka shunku, ña. Kayman? Puka sisa. Kayman? Puka pukpu. Puka pukpu. Kayman? Puka. Puka ushuta, nichi. Puka ushuta. Kayman? Puka antawa. Antawa, nichi. Puka antawa. Kayman? Puka kulun. Kulun, nichi. Puka kulun. Kay uraman? Puka. Kaytaka na riksirkankichi, nachu? Ima shutishi? Muruysi. Muruysi. Puka muruysi. Puka muruysi. Kay chawpipi? Puka chillu. Kayman? Puka puru. Puka puru. Ari. Shinaka kaytami ñukanchika rutukrinchi. Shinashpa kaykuta llukchishpa, uyankichi. Kaykuta llukchishpa ñukanchika churashun kaytashnalla, rikuy shina. Kayta llukchisha, kayta llukchisha churana kani puka pukpu. Ari, shinallata kayta rutushpa, kayta rutushpa shutiwan churana kani killkana pankapi. Maypita, maypita? Rikuy kaypi. Rikumunkichi. Puka sisa. Sisata kaypi churani. Kaymanta llukchishpa killkana pankapi llutankichi, nachu? Ari, kaypimi, kaypimi llutana tiyan, uyankichi, kaypimi llutana. Rutunata apamurkankichi? Ña? Mana charinki? Ña, mañachirishpa, ñuka shuk ishkaykuta charini, mañachikrini, nachu? Shinaka, ñukanchika kay puka tullputa ña asha ashaku yachakushkanchi. Kikinkunata ña tukuchinkapa, rikumuychi. Imatami yachakurkanchi? Puka tullputa. Puka tullputa, nachu? Puka tullputa yachakushkanchi kunan. Ama kunkankichichu, tukuyta puka tullputa charinchi. Ari, shinaka, rutukrinchi. Ñukanchimanta, kay pachakukaman kashkanchi, killkana pankapi rutu churakrinchi, yupaychanchi nishpa nipanchi uyanakushkamanta, kayakaman.